Witz ut de Natur. Fro Meyer, de hett jümmer in de Stadt wahnt un, ach, dor is ehr dat to luut, nu op 'n Öller, dor tütt se op 'n Lann. Un hett sik dor so'n lüttjet Huus kofft, en groten Goorn dorbi. Un nu will se dat jo ok, also 'n beten wat för de Natur doon. Dor hoolt se sik denn ok en poor Höhner. Un dor denkt ehr, Mensch, se möcht doch ok mal lütte Küken hebben. Aver na ja, wenn so'n Hehn de utbröden schall, denn mutt se jo ok eerstmal an to klucken fangen. Aver dat will je nich so recht glücken. Nu hett se aver en Kollegen utfinnig maakt, de hett so'n Bruutapparat. Un ja, de woll denn ok 10 Eier dor mit rinnehmen. Na, se bringt dor 10 Eier hen. Un na ja, wenn dat so dree Weken duert dat je, bet de denn slüpfen doot. Un man kann aver so mit de halven Tiet denn eenmal so gegen Licht denn sehn, of dor woll wat in is. Un na ja, hebbt se denn ok so maakt. Un ja, seggt de Kolleeg, deit mi leed, aver dor kaamt kene Küken rut. Oh, wie kann dat denn angahn? Mensch, de Höhner, de sünd noch so goot toweeg un hebbt Utloop, alles Mögliche. Tja, dat kann manchmal ok an 'n Hahn liggen. Hahn? Wieso Hahn? Ik heff doch gor keen.